Djavadjavay a mapuljat, na maka itjen a na sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman na uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua katjecaquanan a kai, imaza i tua 28 a sulatan, imaza i tua 1 karan patje 28 a karan. 箴言28章1節到28節。A nakuya a caucau, kumalji a neka nu lemailaing a caucau, mavilad uta tiamadju. Ljakua a nanguaq a caucau, rakac a maru kening anga. Nu liaw a pasalisaliw nua tja kuningan, mapavalivalit sakamaya a remasurasudj. Ljakua nu macaqu nu puvarung a remasurasudj, tjara na marasudj saka na sulivat a palaulaut. A ruqezetj a pasalapay tua na mapaula caucau a remasurasudj, maru na remenekutj aravac a raljiz a kemapalak tua inuman. A inika na kipalaing tua pinenetj a kakudan, na setjadjalan tua nakuya caucau. A na pasusu tua pinenetj a kakudan, paqecev tua nakuya caucau. A nakuya caucau inika kemeljang tu anema a nanguaq, ljakua a kipakim tua Malailaing, kemaljakemeljangan tua kakudan. A namaseqetj a namauram a caucau, tja nanguaq a tua ruveca a namanguaq a caucau. A maqacuvucuvung a na kemalja pasusuan tua pinenetj a kakudan, puvarung a paqulid. A na kipuqali tua malupi a amin a keman a katukezeng a caucau, semumudingan aravac tua kama. A namanguaq a masan pinapualjakan a pakaliaw tua pinasedjaman, a manguaqan nimadju tjara masusu a sema tua na penaula tua na mauram a caucau. A inika pasusu tua pinenetj a kakudan, tjara masengac a Cemas a kilangda tua inuli nimadju. A na limigilj a pasepasaliw tua namaseqetj a caucau, uri tjedrengay tua sinipudringay nimadju. A namacingki a varung a caucau, uri gemaugaw tua pakaleva. A pupaisu a caucau, namipuvaruvarungan sakamaya, ljakua a pususu a namauram a caucau, a makapavaca a kemeljang tu vinarungan nimadju. Nu nanguaq a naremasudj, maleva a taqaljaqaljan. Nu nakuya a naremasudj, kivavilad a taqaljaqaljan. A na qemilja tua pasalisaliw, neka nu sulivatan tua kinaikacauanan. A na kipasemalaw sa kiumalj tua sinpasaliwan, uri paulain nua Cemas. A na paqaljay sakamaya tua Malailaing, malevaleva a palaulaut. A na kemudusuran tua varung, tjara pasaqulip. A pakipaulaula tua mauram a nakuya a remasurasudj, maru a kemurekering a kening, katua cumay a karakim tua kanen. A inika kemeljang tua kakudan a remasurasudj, na remenekutj a sirasudjan. A masengac tua inika namasan nimadju a sauzayan, tjara nasulivat a palaulaut a sirasudjan. A nasepasaliw a qemci tua caucau, tjara kivavilad a patje macay sa saselem. Ula neka nu caucau a qemeljing tjaimadju. A namaseqetj a sikudan uri nasulivat, a inika na penaseqetjan a sikudan, tjara maqulip i saunini. A ru kisamulja a ru qumaquma, na setavak tua lami, a mulaulaw tua qadaw, tjara mauram. A maseqetj a caucau muraviravi a manguaqan katua levan, a na makeleket tu manguaq i saunini tjara patavungen. Pasaliw a pasasumayamaya, ljakua izua nu tjesaliw a rupapapenepenetj a masan a kedrikedri a pang. A ruaravanan a caucau, na makeleket tu manguaq i saunini, ljakua inika kemeljakeljang tu djaljunen nua nungida nua urauman. A rutulu a pakipaupaulingaw tua zuma, tja makatjengelay sakamaya tua temulutuluk a caucau. A inika pakapasaliw tua cemakaw tua nemanga nua matjaljaljak, neka nu sikamartemaljian katua car. A aravanan a pakaizua tua rivurivuan, a napaparangez tua Malailaing neka nu papatizuan tua manguaqan. A mangulu a caucau, vaivaik tua pinakananguaq nimadju. A kilangda tua pususu a caucau, tjara selengua. A pase'eljing tua namauram, tjara inika sekauram. A namimauravan tua sekaurauram, tjara kuyacen sakamaya. Nu nakuya a naremasudj, kaviladan nua ta'alja'aljan. Nu lekakuyan tiamadju, tjara sevalit a nangua a caucau a remasudj. Aicu kai nua Cemas. Tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, a nakipakim tua tja Cemas, namaya uta a nakipakim tua namasevec, namase'etj. Aicu a i kacauan neka nu na ma'acuvung a hulit. Aicu a hulit nu aya tjara izua sipasasedunguangua tua kinakemudan. A nakuya a nangua a rumasizua tua kinakemudan saka maumalj a varung na caucau i katja sikakeljangan tjayaw, izua nu mavelid a sikinemneman tua aicu a hulit, mana paljivak tua mana nakilaruay tua mana hulit a caucau. Aicu a tja kineljangan tua tja kinarulayan tua aicu a sisiu tjayaw. Pacucun itjen tua puvarung a caucau. A na semupu a pasasedunguangua a pasemalaw a kemeljang tua pinakazuanan. A namakaya uta a masizua tua kai nua Cemas a pakeljang tua timadju. Ljakua mavukelj a caucau a pa'ulid a kemeljang tua varung nua Cemas tjayaw. Saka i maza i tua katjeca'uanan a pasemalamalaw tjanuitjen, a na pasusu tua pinenetj a kakudan pa'ecev tua nakuya caucau aya. Saka nakuya nu ika itjen a kemeljang tjayaw. Nu na pulingalingaw itjen tua aicu a hulit tjayaw tua mana kasizuanan, mana uri makaya itjen a kipakim tua mana vinarungan nua tja Cemas tjayaw. Saka titjen a caucau, inika itjen a kemeljang tua varung nua Cemas. Izua nu ika itjen a makaya kilaruay tua varung nua Cemas tjayaw. Titjen a caucau izua tja papatjezuan. Saka nakuya nu ika itjen a kisamulja a semupu tua kai nua Cemas a kipakim tua mana varung nua Cemas. Lja itjen a mitatekuan a palawlaw a pakazua tua mana mase'etj a na papamamaw a vinarungan tua na sinilangan nua varung nua Cemas tjayaw. Aicu mana sinipasemalaw tjanuitjen, a na pasusu tua pinenetj a kakudan pa'ecev tua nakuya a caucau aya. Saka kemeljang itjen aicu a i kacauan a pinapenetjan tjayaw. Maretimaljimalji a tja sipacunan. Maretimaljimalji a tja puvarungan tjayaw. Saka a masan ita nu nakipakim tua tja Malailaing, namaya uta na nakipakim tua tja mase'etj aya, pasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, lja tjen a na kemeljang a pulingalingaw tjayaw. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen, napa'ulid aken a kemeljang tua Malailaing, au nu uri tja kemeljang aken tjaimadju, aki ken a matainu a vaik a malegeleg tjayaw, a vaik a kipakim tua uri na matainu tjen a sekeljang tua tja Malailaing aya, pasemalaw tjanuitjen. Saka lja tjen a na igalju a kinemnem tua mana sinipakinemnem tjanuitjen, saka kainuli. Aru kilivakan, aru paula, aru meva'ua'uan tua nia varung a nia kinemnem a nia Cemas. Ki'aung amen, lja su paulain amen, su saleselin amen tua nia parutan tu izua nia papatjezuan. A uri namakaya amen a masimazay tua nia kinakemudanan tua maumaumalj tjayaw, a uri namakaya pulingalingaw a maleluay tua mana su pazazekatj a katjeca'uanan a su kai tjayaw. A uri namakaya amen a masizua tua mana su varung a su kinemnem, a papevalju tua mana namase'etj a namapapamamaw, saka malimali a nia Cemas, malimali tucu a kadjamadjaman a su tulu, a uri namakaya amen a namangua', saka nia sikapasusuan aya ken a ki'aung, saka malimali. Malimali ku inuli pakata su ngadan ti Yesu Kiristu. Amen. Malimali, malimali tucu a kadjamadjaman, namakaya tjen a na misaseljang a semupu, kilaruay tua kai nua Cemas, lja tjen a na suljivat tucu a tja kini'adavan, 大家平安。